تعلیم نا پڑ آ ہرا وڑ پٹس نی پبلک لائبریری نا ہرا اہمیت ءِ اور ہمون کرے ضلع سوراب نا تحصیل گدر نا ہرا نوجوان آک تعلیم یافتہ انگا طبقہ ءِ، او تینا کرے نوجوان آتے تعلیم نا کنڈا ہتنگ کن اسہ پبلک لائبریری اس ملار، ہرادے تینا جہد و کوشش اٹ ورنا تا کرے صلاح و سوچ اٹ ملار اور دا کرے لائبریری ءِ تینا مدد تینا کمک اٹ چلیفسا باقاعدہ اسہ سال آن گیشتر دادے سنبھالار۔ اوکان پد کرے ضلع انتظامیہ نا گڑاس تعاون مس، لیکن داسہ چار توئے تہ ہراکہ ایجوکیشن نا پوسٹ آک بسنو، داتے کن نوجوان آک تیاری کننگ کن بریرہ اور دا لائبریری ءِ کرے سنبھالوکو کس اف اور مالی طور پر کافی کمزوری نا وجہ آن دا لاک مسنے۔ ببو نن تون گڑاس نوجوان ہیت کریر، اوتا ہیت آتے بنبو۔ اپنے آپ اسہ مدد اس کریر، گدر ٹی اسہ لائبریری جوڑ کریر، گدر پبلک لائبریری نا پنا۔ تو اوکا پد انتظامیہ نن تو شش ہفتو اس مدد کرے، ننے مطلب سپورٹ کرسا کریکہ، ولدا اوکا پد کہ اس ہرا کہ ننا لائبریری ننا نوجوان آتا شعور ارے، تعلیم نا شعور اریٹ تا، لیکن اوفتے ہندا سپورٹ اف کہ ننا الحمدللہ گدر ٹی شعور خواننگ نا ارے نوجوان آتے ٹی، لیکن اوفتے ہمو فیسلٹیز ملنگ ٹی اف۔ انتئے کہ داسہ ننے ایجوکیشن نا جاب آک بسنو، دافتا تیاری کروئی ءِ، دافتا تیاری کہ ننے اسہ جوانو پرسکونو ماحول اس ملوئی ءِ، دہنے کہ نی اراٹی تیاری کننگ کپیسہ۔ ہرا کہ ایجوکیشن نا ماحول ءِ، ہرا اسٹڈی نی کیسہ، او اراٹی نے ملپک۔ نے اسٹڈی اسہ پرسکونو ماحول اسیٹی کروئی تمک، دافتے کہ مخلوق آک کر لائبریری جوائن کر۔ وش ٹی وی ءِ انت کیوہ، اپریشیٹ کیوہ دہن انگا انت آتے کاریم تہ۔ نی ہرا کہ لائبریری نا ہرفنگ ٹی اس، لائبریری بھاز بھلو اسہ، نن تو اسہ دہن پا خزانہ سے پہہ مسوس، ہرا گدرینگک، ہرا بندغ آک گدرینگرہ، دادے خنرہ، انت کیرہ، لائبریری ءِ کہ مطلب او اپریشیٹ کیرہ، چارہ، مطلب نا پہچان نا لائبریری ءِ پہہ مسوس، نا پہچان نا لائبریری کیک، بھئی دا بندغ آک خوانوک انو، دا قوم خوانوک اسے پہہ مسوس۔ ہرا بندغ ءِ کتاب اور انت قلم تو محبت مس، او دنیا نا ہرا اونچا انگا مقام آتا مرے او سر کیک تینے پہہ مسوس۔ ہرا کہ ننا لائبریری نا مسئلہ ءِ، ہرا دا مسئلہ ءِ، او سرکاری لیول آ افک، پرائیویٹ لیول آٹے ہچو مخصوصو انت اس فیسلٹیز افیٹ تہ، حتیٰ کہ دیر، بجلی نا ہم داٹی ہچو سہولت اس اف۔ ہورے کہ نوجوان آتا ہندا پاننگ ئس کہ حکومت بلوچستان و ایم پی اے سوراب بایدے ننا ہرا گدر پبلک لائبریری ءِ دادے پی ایس ڈی پی ٹی بروکا شاغے اور سرکاری سطح غا دادے کرے ڈیجیٹل لائبریری ٹی بدل کے، تاکہ ننا نوجوان آ نسل ہرا بریک، ہرا تعلیم دوست آ نوجوان آکو، او تینا جوان وڑ اٹ تیاری تے کیر اور جواننگا جواننگا پوسٹ آتا اپلائی کرسا اور مخلوق ءِ اور تینا کرے ہرا چنکا چناکو ہرا بھلاکو مخلوق اوتے ٹی کیر تعلیم نا شعور ءِ اجاگر کیر۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔